Thaidao aliu Tingwang chiubo lamga makhiam thiujiu bamme. Haise classroom kumjiudi lukhai-e. Bible bam khatga ronna mangiu khai makge, Bible bam kengkhajiu kin-e, sichiuboga, kingkam lakbodi kasia bam sune. Classroom kumjiu ntao bamga tungui niubodi wang sune. Chiudi palam dinloi kamachang naga nang iniu kin karabo, atu challenge thiukhaibo, chiumaksa agu angam thiu karabose di dintao khai tantanjiu bamme. Chiudi, sibo Tingwang si haichiu-e, chiulujiu aliu dechiu ralo kachiubose lupad khai sira lengdi pi maningtao khaibo-e. Tingwang lamga aliu makhiam thiujiu bamga, aliu paronna paronna maniu kaloi leng khe, naleng Tingwang haise saolo. Pazan chang pazan leng Tingwang chiubo sida ma. O, na tingga niu azai thiujiu Tingwang, Jesu chiu ku azai thiu khangjiu ku bam si ma. Nalung singsiakniu Tingwang chiubo se lukhaijiu, Tingwang haisira haichiubo-e, Tingwang sira kadampao-e, Tingwang sira chawang rongsu chawang, chara rongsu chara, ainiu dintang si kalabo-e, chiubo gu pawan se nang gu maningtao tantan bam ma, kachiubo si aliu maning bam khe. Chiudi thainai di Tingwang gu rilih chiubo haise palam niabo thiujiu phui leng khe. Din kami kumjiu aliu phuijiu phui kamlu rabo makge, dinjiu din kamlu rabo makge. Aliu karaiga phui kamibo sai, Tingwang haise hiupuina-e, chiubora mipum thiu makge. Tingwang haise chamai-e, chiubora chamai gu lunlung kumjiu pakhuga si bamme. Paniu chiu-e, ngao-e, manang akhi khaibo kachiubo si bamme. Tingwang ra khenrang thiubo-e, chiubora mai khuga pa mangiu khaijiu lung makge. Maidung khang pagu gandam niu pakhuga mangiu khaijiu lung-e. Tingwang ra kali makge, khatdi Tingwang ra wi-e, chiujiu aliu dinmi-e. Sibri ga debam khalo aliu phuikiu raleng kam khe. Chiu raiboga Tingwang ra tingtheng-e. I agu note ga, karai gadi kamam gunjiu note ga phui makge ne, din majiu bira kamne, aliu di king making kha khilo chiubo sidi kheng khalane. Tingwang ra tingtheng-e. English lad ga dinjiu God is eternal chiujiu dinne. Tingwang ra kasubo khatdi kaloibo hai, paphibang hai, kaloibo hai, pa malan thiu makge. Kaki hinara paphibang bamme, chiudi Tingwang ra sichiu makge. Paniu pawan se damkhai mibo-e, pawan sira naimik khatdi chahiu damkhai-e chiubo chabang cham gase ngao-e. Delujiu delengbo sise delenglo, nai chahiu naimik damkhai bise delenglo, pawan sira leng-e. Wahina gu paphibang se paniu Tingwang-e. Tingwang gu tingtheng jeng thiubo se paniu Mose tu pazan dinkhaiboga ngao-e. Tadpadbo 3 gu 13, 14 ga patu kuboga ye, Mose tu patien thiu raleng, Egypt kadih gasu Israel maidung khang tu ju pakhai raleng kuboga ye. Chiudi Mose niu paokakge, Iniu Israel maidung khuga tadlujiu, naliu pao-peh mai Rawang niu atu naliu khuga langkhaibo-e, chiujiu dinsai, paliuniu akhuga pazan si dechiulo chiujiu maniu sune. Sichiusai Iniu dechiujiu paokak ralo. Tingwang niu dinne, I hai I-e. Nang paliutu haichiu paokak ra-e. I-e, chiubo siniu natu paliu khuga langkhaibo-e. I-e, Tingwang se pazan kaki ha-e, I-e, chiuga chiubo-e. Chiumaksai Yahweh haise paronna thiujiu bam mibo-e karai gasuniu. Tathoi lui 90 gu 2 gadi haichiu raokhai-e. Ramluangdungtu damkhai makha gasu, maksai kadihpiri damkhai makbo gasu, nang ra tingtheng Rawang thiubam di-e. Sichiujiu tingtheng Rawang thiu rabo-e. Karai ganiu bam mibo-e, tingtheng jeng bam mirabo-e. Tingwang gu tingtheng jeng thiubo hai paniu pawan lamga dinboga di ngao-e. Paniu pawan lamga lukhaibo haise tamsinne. Niabo Peter 3 gu 8 gu ladbam gase, Rapiu gu mikphui gara, tingmik khat nai, takum 1000 se katam ha-e, hon maksai wa tamsuan makge. Pakhu gara, nia se, machang kam-e. Tingwang lengra, nai khat taloi nuang mibo kum, tingkum 1000 di taloi mi-e. Sigasu, tingkum 1000 taloi ra, pawan katheng lubo kumjiu, nai khat haise Tingwang lengra, pawan katheng khai. Tingwang leng, Tingwang gu lukhai ga pawan haise tamsin-e. Aliu chamaina gu lukhaibo nai ncham makge chiubo di haiga ngao-e. Sigasu tamsin maronna makjiu Tingwang ra pawan lin lam bamme. Aliu chamaina gu timing chiubo gase bam makge. Ainiu rekhaibo, maksai ainiu makumbo nai ncham makge, sibo ginlam Tingwang ra bamme. Para kaloibo tu paphi bam gasu ngao mibo-e chiubo Isaiah 46 gu 10 ga raokhai-e. Kenkhe, paphi bam gasu, padrabo hina Iniu din masan khai mibo-e. Degu padralo chiubo haida, Iniu din masuang khai mibo-e. Iniu rambo hina, wadi pad makbo thiu lakge, chiujiu Iniu dinkhai mibo-e. Iniu machunbo hina, Iniu kam rabo-e. Pawan lin lam bambo saisuijiu, karaiga pad mibo, pad bambo, khatdi pad rabo hinase si kamjiu bamme. Sigasu, palad gasudi, chiujiu Tingwang niu dinkhai-e. Chamaina lamga Tingwang niu dechiu de dinlo, Jeremiah 1:5 gase, Iniu dam makhabo masuang gasu, Iniu natu kada lubo-e. Khatdi natu mana makhabo suangga, Iniu natu jatdung gu phaimiu kakum thiuraleng kada pad mibo-e. Tingwang niu Jeremiah tu si masuang mibo-e. Sichiujiu patu mana makha gasu patu thoikhai, khatdi patien thiura pu masuang khai mibo-e. Sise aliu mai hina khuga di-e, sibo lamga tu di dindi wanglan-e. Sigasu aliu Christian thiubo, kamalumbo ringting kathiuboga tadi, Rommai 8:29-30 gase, achiu raokhai-e. Tingwang niu kada pad mibo maidungtu paniu, napiu chiura Jesu Khrista kum, lukhaira lupad tam mibo-e. Chiusai, napiu se, chiubora Jesu Khrista, singnamaidung ruangga tingthubo napiu thiura-e. Khatdi Tingwang niu lupad tam mibo maidungtu paniu kulude, khatdi paniu kupad mibo maidungtu kam majikhai lujiu, pagu kendibose paliutu maluang padam lu macham ra-e. Aliu Khrista tu lukhai kalubo mai, panahmaidung kamtudi, sonai, tingtheng jeng mawang chamjiu bammirabo sidi paniu kadin luang mibo-e. Haibo ladbam maise aliu dakum Ephesamai gu chamdin phuiboga aliu phui mibo-e. Tingwang niu aliutu kada lu mibo-e. Kada masuang mibo-e kachiubose. Chiusai, pa haise tingtheng Rawang makjiura masuangjiu haichiu dinsi lu lakge, khatdi ning ngam lu lakge. Aliu Rawang haira tingtheng Rawang-e, siniu aliu patu malum buibo-e. Paphi bambosu kaloi katang si bambo-e. Wapoi poina don jengniu aliu chariu mitukhe, manang mitukhe. Aliu gu chariu pageng kabambo hina Tingwang si bambo-e. Patu malumbo mai thiujiu, pagu makumse aliu di makum raleng kamkhe. Si pagu mikphui gasu, wa hinatu, karingtingtu, kalumbo lulungtu, phui raleng kamkhe. Aliu gu pawan saisuijiu Tingwang tating thiu makge. Siniu, aliu gu pawan makjiu Tingwang gu pawan situ aliu phuikhe, si pawan situ aliu khunkhe. Abraham khuga kadi nai charam ladriat khai-e, pikhai rabo-e chiujiu, na Tingwang niu kupad khai-e. Tingkum 400 sainiu Israel kadi thiulu-e, tuhoi katang kabuak bamkhai-e. Pa tingkum 100 tangbo sainiu panah lung-e. Tuhoi katang David niu pawang bamga tingtheng mawang rabo piutu khunjiu bamkhai-e. Tingtheng mawang rabo piutu lungwang khai rabo-e, mawang mirabo-e kachiubose 2 Samuel 7:13 ga ladriat khai mibo-e. Chiusibo tingtheng mawangjiu bamrabo situ khun bamkhai-e chiubo-e. Tingwang gu pawan kachiu mai sira, ainiu kamaningbo nai cham makge. Tingwang tu malumbo puitadga khatdi pagu thoidam lengra aliu kheng sijiu khunjiu bamkhe. Thainai lungkhaijiu tamira bam makge. Sigasu haibo kadi ringting, mipum gu ringting leng ronna aliu lungkhai mitukhe. Tingwang ra tingtheng Rawang-e, tingtheng kachiubose pa-e. Aliudi patu kamalummai hinadi Jesu Khrista peng nasinia tingtheng karingbo chiubose aliu lungra-e. Sinia situ machunjiu aliu lungkhe. Paniaboga pabam hinaga Tingwang bamme. Pawan macham, pabam hinaga bamme chiu-e. Tathoilui 139 gu ladbam haise Tingwang niu aliutu damkhai mibo, Tingwang gu lulung khatdi aliu gu lulung chiu maise wajiukha raokhaijiu bamme. Kenlujiu, kenlan chiujiu bamdi kawibo Bible bamme. Haise kasia aliu kenkhe. Tathoilui 139 gu paren 7 ganiu 10 katangse kenkhai rane. Nakhugasu Iniu delam mari luralo, napam gasu Iniu delam pang mari luralo? Iniu tinggen khangjiu tadi nang siga bamra-e. Iniu charuidiga jibamliudi nang siga bamra-e. Iniu tingbang lenton tadmiliudi maksai diuthubo tingnu lam lungmidi, siga atu majang khaira nang bamme, siga atu nkha khaira nang bamme chiu-e. Pabam hinaga, kaku lam bambidi, kanabo lam bambidi, wi, pamalan chiu kamaobo, kadiu lam diuthubo lam aliu tadjiu bamme chiu bambi tadi Tingwang si, sigadi bambo-e. Siniu pawan machang, aliu ringting, tienkam, lulung hina machak sijiu bam khe. Tingwang haise aliu Bible kenbo maksai kakheng thiubo, achiu maksai charaky ga ntao bambo tingga ronna bambo makge. Ainiu, nangniu, iniu nuan tienbo bam, nuan tienjiu bambo wan-ga sidi Tingwang bambo-e. Delosai Tingwang ra pabam hinaga bambo-e. Chiusai, haise aliu makum mataikhe. Tingwang haise pabam hinaga bambo-e chiusai, wagajiu aliu rongmasu jaokyga bamwijiu bammai langsai Israel ki tadra bai thoira jao sala bi chiumai bamsai sisi maning matailo. Achiu maksai, i tuhoira charaky ngaora siniu talap thiu lakge chiu maning matailo. Npuiki ga tadbam matingga, talap haise kasabo-e sai, talap thiu bamga sidi Tingwang bambo makma. Nang government ngamkamjiu tadjiu bamga, thadao haise chamai kawibo mai, nchabo mai thiujiu bam tadi politics chiusai lu masa khai kam mibo di bamme. Siga naliu tadi thiujiu bamme chiujiu maning maokhai dulo. Chiudi ai chamai nagu lukhai gase sichiubo si bam mi. Sichiu tingga, sichiu sai, sichiu kasabo hinaga politics tu dam kadi dao labo ne. Siga nang kamalumbo mai, Tingwang bamme kachiubo si maningtao bam ma. Aliu government office lam tadjiu, maksai politics ga rongga jaojiu, khatlam khatlam tadboga, i niu sira tuhoira tien kani tienjiu suide chiu ma. Maksai i mai khatleng service karam khaijiu, social service, social worker khat thiujiu i maileng service kamga rangkang khoi sui-e chiu ma. Sigadi Tingwang bambo ma. Jonah ra chamtu maningtao khe. Jonah di lam pak khai milo. Khatlam pak mari-e, pak mari lula ta mi-e. Dinron mai, Ecclesiastes, 11 gu chakiu. 12 gu, 13, 14 ga, Tingwang niu aliu karingting tu, sunnai karam manai, ladjan thiu karabo ladbamse, raokhaijiu bamme. Tingwang haise, pabam hinaga bambo-e kachiubose aliu maningtao khe. Pabam hinaga Tingwang bambo-e, pabam machang, patu machang bam khe. Natu office ga chalung kam raleng, kukhaijiu kabambo, nagu service daojiu kabam haisidi, siga patu macha bam khe. Natu ngao makbo chiu makge, khatlam tadbidi, khatlam tadbidi, Tingwang bamga nang bamjiu jiubo-e. Tingwang niu nabamga bambo makge, Tingwang bamga nang bamjiu jiubo-e. Delosai Tingwang ra pabam hinaga, dagasu niu paphi bamgasu niu bam mibo-e. Na bam mibo. Patu macha mak rabo bam ha-e. Pa pabam hinaga bambo jengnia patu macha mak rabo bam ha-e. Pastor ronna makge, evangelist ronna makge, society gu jubam maidung khang ronna makge, aliu kamalum mai hina patu macha ra-e. Sigase paniu natu kimkhai rabo-e. Aliu lungkhinbo, kapingbo, khatdi chunsa jengsabo wajiu khatdi wangdi sune. Paliu lungchun khin mimai khuga Rapiu hai najiu bamme, paliu makum ha mimaitu paniu kukhai di-e, chiujiu Tathoilui 34 gu 18 ga raokhai-e. Nang chaliangjiu, wasao thiujiu bam tadi, i alungkhinjiu, nang alungkhinjiu chunsa jengsajiu bambo wan gadi Tingwang bambo-e. Pabam machang Tingwang bambo-e. Pa aliutu phuimi makge chiubo maningtao bamkhe. Tingwang ra si kamme, pasumboga. Para si kamakbo wadi ha-e. Aliutu siraleng, maksai ngaoraleng, pa wadi karam masuanbo ha-e, ngaogap chiu mibo-e. Tuhai, i niakha chapjiu, Tingwang ladkeng de chiujiu, kamasanbo kum, kamajibo pao kumjiu dinbam midi, paniu ngaogap chiu bam mibo-e. Haitu mari wangsuan ra habo-e. Ngaogap chiujiu bambo-e. Natu ngaogapjiu bambo-e. Nalungchun, namakum, nahiuna, natienkam, napuitad, sigap chiu mibo-e. Pawan machang, ngaokamjiu bambo-e, sikamjiu bambo-e. Pakumbo mai, mai khatnadi ha-e. Hebrew mai 4 gu 13ga raokhai-e. Tingwang khugasu bai ngamlura wakhatnadi ha-e, damkhaibo mania hina Rapiu mikphuiga gumkhai makjiu lekhai bamme. Sichiujiu pakhuga aliugu tienkam lamga aliu mathiu pirabo-e. Sunai, pakhuga aliu report pirabo-e, account pirabo-e chiubo-e. Pamikse pabam hinaga bamme. Paniu pabam hinaga bambo kumjiu, wa hinase pa sikamjiu bambo-e. Natuse sijiu bambo-e. Nangniu ji hangga baijiu kamkhai bamse, kamjiu bamse sibo-e. Nagu almirah lungga wakhat kachia chaga, paman kakum wajiu kabai khajiu kabamse sijiu bambo-e. Haiga CCTV khai karen, CCTV hai camera khaijiu bamme. Khaijiu bam kasam niu ngaolujiu, oi, camera khai bamtu chiujiu charing ringme. Sise maning matailo. Tingwangse natu camera kumjiu phuikiu bambo-e kachiubose, oi, Tingwang bamtu chiuse pakak kasai di maningtao makdi sa-e. Aliu chamaina ra lenkhaibo, katikhaibo, ngaokhaibo, thaidao kengga internet gasu silubo-e. Chiudi Tingwang ra sichiu ngaokhaibo gasu, katikhaibo gasu sisuanbo hai-e, sigap chiu mibo-e. Isaiah 40:13-14 gadi raokhai-e. Rapiu niu degu kamralo chiubo mai khatniu dinkhai ngamma, saoniu patu katikhai ngamlo, maksai ladpikhai ngamlo. Wa silura, ngaolura, khatdi dechiu kamralo chiubo Tingwang niu sao khuga maniu ralo chiu-e. Padbambo ronna makjiu, padkarabo hinadi sijiu bambo-e. Ai chamaina, sichiu bamnang sai, sichiubo se, sichiu bamnang sai chiujiu pasai tad kabibo sai maning kaloi lanjiu din masi bamme. Sibo school ga kiu bamniu sai, sibo ramga bamniu sai, sibo na thiu sai, sibo nao thiu bam sai, sibo kina thiu sai. Nang tuhoi bambo se withubo de, Tingwang nangtu naleng katikhaibo de chiubo si aliu lukhai-e. Ephesa mai gu ladbam ga dinlujiu din kaloi lanbo sisidi aliu maningtao lan khe, Romai 8:28 ga sidi-e. Haiga kasibo katiubo hai, haise pagu ningting tudi dinbo-e. Tingwang kumjiu ningting kabammai khatdi ha-e. Pagu ningtingse katathuibo-e. Pamalan thiu makge. Pase ningting paopiu-e. Chiujiu Tingwang niu aliutu sibo, Tingwang gu ningting kasibo kachiu haise, kadiu lamsu sibo ronna makge. Pa haise, aliutu manajiu si-e. Nasingna nai lungchamjiu sibo kumjiu. Sigasu Bible ga chamaina mana kachangjiu din kada khaibo kachiu haise panao kina, kachiubo haise din kada khaibo-e. Panao pakina niu khatniu khattu kasi kumjiu, sibo situ din kadabo-e, Tingwang gu kasibo kachiubo haise. Chiujiu Tingwang niu aliutu wi kadiu lamsu phuikiu ngaobo si makjiu, manajiu nang nai i ji cham, ntao chamjiu, tan chamjiu bam kumjiu pa aliutu si-e. Luke 12 gu 7 ga, phuisai sibo ladbamse, aliu thamkeng katang nase paniu pariak chak khaijiu bamme chiu-e. Mariu lam bambo, charapen, kawilam kakhulam lengkimbo thingnamtu katang paniu manang khai khi khaijiu bamme. Sisi tu suangdi aliutu paniu manang khaijiu bamme. Aliu thamkeng katangse pa pariak chak khaijiu bamme chiu-e. Tathoilui 139 sidi aliu maningtao lan khe, i 1 gasuniu 4 si kengkha lane. Rapiu, nangniu atu madiu lude, khatdi atu si lude, iniu kambo hina nang si bamme. Kadiu lamsudi agu makum hina nang si bamme. I kambo, maksai mathak bambo, nangniu ngao bamme. Angamkam hina nang si bamme, iniu wa dinsu makha gasudi, iniu dinrabo hinase nangra si masuang bambo-e chiu-e. Si pachali chiujiu naliu pawan bam matingga kengkhailo. Aliu lungchun pakhiangna pakhuga pa sijiu bambo-e, chiudi paokhaibo kachiubose pageng bambo-e. Agu manangbo tinggiubo paokhaibo kachiubose pageng bambo-e. Kaihambo, wangbo wan-ga, Tingwang si bamme chiubo aliu maningtao khe. Aliu gu kataniabo lungchun, makhabo lungchun, aga chiubo lungchun hina paniu si bambo-e. I akha mana-e. Ai, i sibo amarai puina chiu tao cham bamdi, pa sui-e mai ngao lakge. Ai, i sichiu wang tadi si lakge, sichiu lungchunse aliu phungmi tukhe. Tingwang sikam, ngaokamjiu bambo-e kachiubose aliu tuhoi phuijiu bamme, aliu maningtao leng khe. Chamaina khugasura mahin lune, chiudi Tingwang khugasura aliu wadi mahin lu lakge. Wahinatu paniu ladjan thiu sune. Siniu pakhuga aliu gu nuan pawan machang paokhaijiu bam khe. Nuan ha-e chiujiu mahinmaitu Tingwang niu luni makge. Pagu nuan madu padmaitu Tingwang niu lunibo-e. 1 John 1 gu 9. Sikambo Tingwang, aliu Rawang khuga nai machang jukhaira, aliu ningting leng pikhaira khengjiu bam khe. Ningting leng khengbo chiuga, James khatgu mangiu gasi raokhaijiu bam, khenglo, ningting hasai khenglo pikhai ne chiu. Aliu namai aria katijiu, i aningting ha-e, i ra pangbo-e, maikumjiu si lakge chiu ma, khenglo chiubo-e. Tasen chalan leng rana makge, kakyky leng rana makge, ningting lengdi khenglo chiubo-e. Solomon niu ningting leng khengbo makma. Chiujiu kadihpiriga ningting kachang, ningting kachangbo piu thiu mibo makma. Ningting-e chiusai kheng talo. I ningting, aningting ha-e, i pang-e chiusai aliu ningting leng kheng khe chiubo-e. Tingwang niu pagu ningting khatdi kasibo hai paladga madukhai mibo-e, madukhaijiu bambo-e, hairi raokhai ran raha mibo-e, hairi dinkhai ran raha mibo-e. Sinia aliu Bible ken khe. Haibo gu, haiga pagu ningting se daolune. Kadin chamga, dinronmai Ecclesiastes ga, Tingwang gu ningting lamga chiujiu raokhai karinjiu bamme. Haise thangniu Tingwang gu ningting se haibo ariak khuang haise, kapangmaitu ningting pikhai-e chiujiu Tathoilui 19 gu 7 gase raokhaijiu bamme. Tingwang ra sikamme. Pagu pa ningting paopiu-e. Pamadaiga Tingwang ra ngamkamme. Tingwang khuga ngam kalakbo wadi ha-e, pa pon tad kalakbo ha-e, phung tad kalakbo ha-e. Aliu Christian mai thiujiu haise maningtao tan tanjiu bam khe. Chariu magenthiubo bamse pa phung tad kalakbo ha-e. Mara thiuniubo bamse phung tad kalakbo ha-e. Maning kam kalakbo wajiu khawang de pa phung tad kalakbo ha-e. Aliu Rapiu, aliu Rawang, chiusai aliu gu Chawang, aliu Paopiu, aliu gu Master kachiu mai se aliutu pahang nalung raleng, paniu aliutu kakak raleng, kabambo gu mengse aliu makum khe. Chiujiu aliu gu chariu mage thiubo, mara thiuniubo, maning kam kalakbo wajiu khabam hinase pa phung tad kalakbo ha-e, pa ngamkam kambo Rawang-e. Corruption wajiu khabamme. Christian tu simakjiu bammai wajiu khabamme. Tuhoi election di wangna kine. Dechiu ralo aliu chun thiu makge. Sikumbo wan-ga, pachun nisai Tingwang khuga ngam kalakbo ha-e kachiubose maningtao khe, khatdi pakhugase aliu wang khe. Tingwang gu pumtanse ting kadi damboga ngao-e. Aliu yo Chabamcham 1 nia, padum 1 nia gase phuijiu di bamme. Aga Jeremiah padum 32 gu 17 gase di raokhai-e. Tanthubo Rapiu, nangra nagu kangambo nai pumtan kadibo siniu tingpuk nai kadi situ damkhaibo-e. Sichiujiu nakhuga wakhatdi kungjiubo ha-e, chiu-e. Damkhaibo ronna makjiu, dechiu damkhailo chiubo sidi ngao-e. Tathoilui 33 gu 6 gasuniu 9 gase phuisai ngao-e, kenkhaine. Rapiu niu tinggen tu pagu chamtan niu dambo-e. Chahiu naimik khatdi chagan lungse palad keng gasu padbo-e. Duipui hinase paniu pabam khatga khum aruang lujiu duinai situ kasukbo bamga paniu khamtien khai-e. Kadihpiri pakhiangna Rapiu tu kahumlo, kadihpiriga lungmai hina patu chakhuang thiulo. Paniu dinkhaiboga kadihpiri hai dammibo-e, pagu chamtan gasuniu hina padmibo-e, chiu-e. Chamai niura wa taliu padbo haise mania khat khoilujiu, chiumaksai mania khat ganiu mania khat haise taliu padlani, chiumaksai wa khattu mania dung khoi maduilujiu taliu padle. Chiudi Tingwang niura wadi haniubo gasu pakhiangna haisitu damkhai-e. Ting kadi damkhai-e, khatdi ting kadihpiriga bambo pakhiangna aliu chamaina haisitudi damkhai-e. Natu damkhai bibo, nalunlung napi gasuniu naphi katang makum matailo. Nalungchun katang chiujiu kabam haise makum matailo. Tingwang gu kangambo haise suang ha-e. Chiujiu wadi haniubo gasu wa hinatu damkhai-e. Chamaina khuga ra ngam lakge, chiudi Tingwang khuga ra ngam kalakbo ha-e. Tingwang ngamkamme chiujiu pagu rili niu suimakjiu paniu tienmakbo di bamme, khatdi tiendao lakbo di bamme. Khatdi pagu rili dengdeng niu tienngam makbo di kasiara bamme. Paronna patu ara silakge, para chamchangbo Rawang-e, para chamchang simak, chamchang mak silakge. Sigasu patura kahiamniu ngam silakge. Tingwang aliu Rawang ra ngamkambo-e. Siniu aliu malum dikhe, aliu gu agun dikhe. Tingwang tienleng marang madikhe, aliu pipadjiu lingkhai madikhe. Tingwang gu, Tingwang khuga paokhaijiu, aliu kikhun leng, aliu phumling leng, aliu jat leng, aliu gu machun dijiu bamkhe, aliu rathoi dikhe. Pagu majiboga, majibo leng khengboga paniu kamkhai lulakbo ha-e. Kikhun leng khengbo ma, nakilong leng khengbo ma, nagu phumling leng khengbo ma, dijiubo ha-e. Nang kakheng thiuboga Tingwang hai sao-e chiubo maningtaolo. Tingwang hai sao-e chiujiu nalungga lukhailo. Kalu paphi bamga maniu mibo si. Haise aliu kakheng thiuboga maningtao khe. Wa tiensuboga, wa luniboga aliu maningtao khe. Mai khangkhat politician khangkhat niu, nakhat nai chiujiu ntao chamjiu bamga tine. Tadmibo ga wan-ga di Tingwang niu aleng ga katasibo maliang tienkhai mibo-e. Chiujiu dinne. Sisi-e, politics ga zaojiu, tuhoi election wang ki madun jeng gasuniu, siga Tingwang ha-e chiubo ha-e. Tingwang niu tatien thiukhai rabo-e. Anpui tad hinaga Tingwang niu tatien thiukhai rabo-e. Ai chakam leng karamjiu bamga, chali chala piu raleng, chali chala kamnijiu karamjiu, phuiphiujiu, phiujiu bamga, Tingwang bambo-e. Tingwang niu kamkhai ngam lakbo ha-e. Chiudi sise aliugu machun se maji ra-e, Tingwang gu chunning saisuijiu aliu machun leng kamra-e. Paliugu malum sonbo jengniu, pakiluang ga tasibo tienkhai makge, chiujiu Jesu niu Matthew 13 gu ringiu 58 gu ladbam ga raokhai-e. Tingwang di pamai tu pijiu chariu khai ni makge, pi lungwi khai nibo-e, pi aman khai nibo-e. Chiudi aliu de, pagu kangam masi tu sijiu, pachunning ga, pakadin pijiu, lungra di pageng bambo-e. Aliu chamaina gu tingkam, responsibility kathiu si bambo-e. Tingwang haise ngamkam mara wang-e, siniu aliu patu maning masiam mitu khe. Tingwang niu Mose tu kuboga, ira sichiu-e, ira sichiu-e, alad pasa ye ha, alad ira alad masan makge. Mose niu kengkak-e. Tingwang niu dinne, nali tu saoniu damkhai balo. Tingwang niu damkhai bibo-e. Tingwang niu Paul tu dechiu kukhai milo. Pua kala lui jiu. Chiujiu Tingwang niu kukhai mibo-e. Khommaidung khang tu, Tingwang niu dechiu kukhai milo. Chakha mimai thiu bammai wase ariak si kamakmaidung khang tu dechiujiu Ting Jesu niu kukhai milo. Joseph, kabang kiga bamjiu bamjiu, sunnai, kadihpiri mawangjiu kabambo piu thiulubo, Tingwang niu thinpiu khaibo makna. Tingwang niu tatien thiubo jengtu, aliuniu ladjan thiu si lakge. Haichiu-e, haichiu rabo-e chiujiu aliu din si lakge. Aliu luk ringting, pakhuga mangiu khaijiu bamga, paniu thinpiu khai mirabo-e. Ngamkambo rawang tu aliu thonjiu kahum bam khe, patu ronna nge thon wibo, patu ronna nge kahum wibo. Kanambo khatdi, pa mangiuboga Tingwang ra lungsasibo rawang-e. Tingwang ra lungsasibo-e. Haiga chalungsasibo chiubo haise, kamaomaitu sajai, punishment, pikhai rabose, pikhai makbo tu dinbo-e. English lad ga dinsai mercy kathiu si. Chiusai chariumaitu chalungsa khaibo chiubo tu dinbo-e. Karaibo characham 21 gu 13 ga David niu dinne, ira magenthiu asan siak bamme. Chamainiu atu sajai piratu ira masen makge. Rapiu papum siakniu pijiu atu sajai pibo thiu milo, palamra para lungsasibo-e. I nuan dun, i nuan thiubo jeng gasuniu, atu Tingwang niu sajai pi kani pibam milo. Sisi i masen-e. Palamra para lungsasibo rawang-e, atu lungsa khalan rabo-e. Patu sajai pijiu bam tadi, sajai pijiu piha khai mi lakge. Sajai pikhaijiu bam tadi, patu khukhai lakge. Atu lungsa khalan rabo-e kachiubose David siniu sijiu bamme. Sigasu Bible ga Israel mai wang gu, Israel mai gu chawang ruangga Ahab, Jezebel kina haise sa kachangbo chawang chiujiu lukhaijiu bamme. Tingwang gu phaimiu kakung kengkhattu panao Jezebel panainiu din tanjiu dinsai panao Jezebel kasabo pui lad phungjiu, chara tu si kamakbo pui Jezebel lad phungjiu, phaimiu kakung kengkhattu kamshat mibo-e. Sichiujiu Tingwang niu patu kamshat mira, khatdi paliu pakikhun gu paphao akhi mawi khai lakge, mai chamai nahaniu akhi lakge, khaoruiniu khoi chiujiu ha mirabo-e chiujiu din mibo-e. Chiudi Ahab niu palung lijiu manuan kiuboga, Tingwang niu patu lungsa khalan bi-e kachiubose karaibo chawangmai. 21 gu 25 ganiu 29 ga si ngao-e. Sibo racham, Ahab racham se, sibo ning gase phuisai chiujiu natheng khatdi raokhaijiu bamme. Sa kachangbo chawang niu palung liwangboga, paniu daowibo sajaise pikhai makge. Tingwang, tinggen haiga sajai pikhai makge chiuboga, Ahab tinggen tadmi-e chiubo lad ra makge. Ja, chiudi paniu patu sajai pikhai karabo pipui khaibo se pikhai makge chiubo tu-e. Amos phaimiu kakung, Amos chania gu khat ganiu charuk kadi phui sai ngao sune, tuhoi ken bam lade. Siga, singchaiga Jesu nai maseng chambo, aga tiupiu khangkhat ra cham madi ngao-e. Tingwang gu chalungsa khailanbo kachiubo se. Paul niu palamga karaibo Timothy 1 gu 10 sum 14 ga chiu rao hai-e. Karaiga, iniu patu nui minjiu, kamrejiu, palamga kasabo dinjiu bamliudi, Tingwang niu atu lungsa khai bi-e. Palamra iniu patu malum makjiu, iniu degu kamkinlo chiubo si makjiu bamliudi, paniu atu lukhai bi-e. Sichiujiu, aliu Rapiu siniu pagu pamalan thiu makbo lungsiat se, ariga runkiu khai bijiu, iniu malum lura. Sichiujiu, aliuniu Khrista Jesu khuga khat thiujiu bambo lungsiat hai pikhai bi-e. Tingwang gu lungsa haise dejiu khatdilo. Ira, chiu akang makumjiu i, chiu sa makge, akang makumjiu i khangga makge, i apui apiu kadin piu-e, ai chaliang thiu bamniu-e. Chiudi sise sa thubo-e, nuan rongsu nuan, sise sa thubo-e, kachiubo si sibo-e. Sise, nagu kawibo, chamaina mikphui gu kawibo siniu makge, chamaina mikphui gu kawibo sira sa kachambo-e, chami jaiga jukhai karabo-e. Chiudi Tingwang gu mikphui, Tingwang gu kawibo kachiubo se, aliu chamaina gu kawi makge, pagu lungsiat peng gasu-e kachiubo se, lutao lubo ringting haise aleng ra withu-e. Aliudi sise maningtao lankhe, natu pazai katam katam maga su kukhai bamlubo-e. Jaoki gasu rankhai bamlubo-e. O chiumaksai, aga thiu bam gasu rankhai bamlubo-e. Chiumaksai, patun palam simakjiu, chun thiu makjiu bam gasu rankhaijiu bamlubo-e. Tingwang gu lungsa khaibo se aliu maningtao lankhe, Tingwang gu lungsa khaibo se wi maksalo. Pasise aliu pawan kamachang naga maningtaojiu, tad kamibo ringting tu mangam tu khe. Tingwang tad kamibo ringting tu jengniu aliu ping ta khe. Chiudi Tingwang gu lungsa khaibo ringting situ maning lujiu, aliu masuang jan lujiu, malum haise tan masan leng kamkhe, khatdi sibo lungsa khaibo se aliu lunglian padjiu di kam raleng matan khe karang khe. Pagu chalungsa sibo racham hina phuiboga, Tingwang ra aliutu kuak khai ni-e. Aliutu chalungsabo pamalan thiu makge kachiubo si ngao-e. Karaibo John 1 gu chakiu gu ladbamse maningtao lankhe, kadihpiriga nuan tien makmai khatnadi ha-e. Pastor di jaojiu nuan jai riang gasu wangbo-e, nuan jai luangjiu bambo-e. Aliu chamaina nangdi idi nuan gu machine-e. Factory kadih kadihboga paper industry ga kasut makjiu, paper taliu padjiu bamme, wa support mania taliu padjiu bamme jiu, sikumbo aliu chamaina karingting haise, aliu haise nuan gu machine-e. Chiudi, hai hina haisitu, Jesu Khrista jai pen siniu liukhai bibo-e. Aliu nuan se pamalan thiu makge chiu-e. Chiudi Jesu Khrista gu lungsabo, aliu Rapiu gu chalungsabo kachiubo haisira, aliu nuan suang didi-e. Aliu nuan haise, haibora ki suang kengjiu bamlubo-e. Aliutu phumjiu bamlubo-e. Chiudi si suang didi diangbo kachiubo sira, Jesu Khrista gu lungsabo si-e. Nagu nuan haichiujiu kha bammi sai, Tingwang gu lungsa khaibora haichiujiu kha-e. Nagu nuan se haichiujiu kha bammi sai, Tingwang gu lungsabo se pamalan thiu makbo lungsiat si-e. Siniu, Tingwang gu lungsabo haise aliu maningtaojiu wangkhe, saokummai aliu rao masu Jesu Khrista haise Arapiu-e chiujiu lukhai makhamai bamsai, Jesu Khrista niu naleng chariu khaibibo, natu chalungsa khaijiu rankhaibo tien thiukhai bise lukhai makhamai bamsai, thainai nang makum kaloi lulo. Jesu Khrista haise aliutu rankhai pao-e. Haise dejeng gasulo, pa aliutu lungsabo peng gasu-e. Aliu nuanmai thiujiu bam tadi, aliu Christian mide, nuanmai thiuta mide, i nuan tien ta mide chiubo makge. Naikam machang naga, aliu nuan jai riang thiubo saisuijiu, agu makum khai, sijiu, simakjiu bam tadi, aliu nuan thiujiu bambo-e. Naikam machang, kuan kam machang, Tingwang khuga aliu nuan haise paokhaijiu bamkhe. Aitu lungsa khaira khengbo kum, maitudi aliu lungsa khaira kheng ra-e. Jesu niu singchai gasu patu mathad khaijiu bammaitu, kuak khai bilo, paliu simakjiu, tin bambo-e chiujiu kheng-e. Sisi-e. Nangdi, idi, sibo lungse phung ra-e. Nang Tingwang gu lungsa khaibose luni-e sai. Tingwang gu lungsa khaibose lutaojiu bamme sai. Sibo lungsa khaibose aliu maileng di khengkhai lan ra-e. Karaibo Samuel 12, 23 ga, singku thiubo khatdi phaimiu kakung Samuel niu Israel mai khuga dinne. RAPIU khuga naliu leng khengkhaibo, kakheng thiukhai makbo nuanse tien mi lakge, chiujiu dinne. Chiubora, i pastor khat thiujiu, chiumaksai jupao khat thiujiu, naliu leng khengkhai makbose, naliu leng kakheng thiukhai kamakbose, i nuan kadibo-e, chiubo-e. Sikumjiu, nangdi, nanah maleng, nakikhun leng, nagu phum leng, nadi naram leng khengkhai maksai, kakheng thiu maksai, sise nuan kadibo-e. Job niu, Job racham sijiu bamme. Paniu nai kam chang panah maidung kang leng kakheng thiu-e chiu-e. Delosai paliu nuan tienkhai di bam ta lakge chiujiu kakheng thiubo-e. Rathak sacrifice kambo-e. Sisi-e, Job gu rathoi. Papui papiu kathiumai, naliu rathoi, naliu gu kakheng thiubose sisi ra-e. Ezekiel 22 gu 30ga, paladkeng chiujiu kenlakde chiujiu, din chariboga, kakheng thiurabo mai, chiumaksai Tingwang nai chamaina kakga chap karabo mai phiu-e. Chiujiu Tingwang niu din-e. Chiudi mai phiu daola mi-e chiu-e. Tingwang nai aliu chamaina kakga chapkhai ramaise aliu cham kamalum maidung kang-e. Nagu office ga Jesu Khrista tu lukhai makjiu kabam mai nai, Tingwang kakga chap karabose nang-e. Nagu class ga, college ga, school ga ntaojiu, nakapiu benjiu bemui, nakapui benjiu bemui ntaojiu kabam maidung kang nai, Tingwang kakga chapkhai karabo, npaokhai karabose nang-e. Narathoi niu mai tu ran rabo-e. Narathoi niu nakining maitu ran rabo-e. Narathoi niu nanahmaitu makut rabo-e. Nanahmaitu ran rabo-e. Narathoi tu aliu maning mala mitu khe. Tingwang ra lungsa sibo rawang-e. Aliu rathoi chiukhai raleng, lungsa khai raleng, lungsa khai raleng khengjiu bambo rathoise chiukhai raleng jengniu suniu khonjiu bambo-e. Tingwang gu lungsa khaibotu lutao lujiu khatdi silujiu aliudi maitu chalungsa si khe. Sibo chalungsa se aliu lungleng khai khe. Aliu khuga maokhai maitu kuak khai khe. Nasingna mai, nakiningmai, nakilong maitu lungsa kara kumsuangra, kuak khai kara kumsuangra ira sichiu katane. Chiubo bamma, ira agi-manaibo, akamatu, asingnatu, akilong maidung kangtu, apao amatu kuak khaijiu agi-manaibo daokara kumsuangra, i halam alung pum chiudi bam tane chiubo lungchun pumjiu bam alung tanjiu. Sichiu makra ye. Sichiubo, nasingnatu, nakilong maidung kangtu, najan najiutu, nakaphi maitu kuak khai ngam lakbo bamsai, haise Tingwang niu aliutu kuak khai kabibose maningtao lan khe. Sibo lungchunse pumlujiu aliudi, aliu singnamai, aliu kining maidung kangtu kuak khai lan khe. Kanamboga, Matthew niu raobo Wicham padum 5 gu paren 7 ga raokhai ye. Maidungtu lungsasibo maise sanwi ye, palamra Tingwang niu paliutu lungsa khai bine. Tingwang lamga paladkeng ga mangiu khaijiu dinpadboga, chiukhai mai mathiu riga patu sisanjiu, malumga matip sanlura, malumga mawi san khanglura. Chiujiu Tingwang tu malumboga pasiu kachapbo mai, kachapbo Christian thiulu raleng jengniu sinia Tingwang niu thoikhaibo thiulo.